Assalamu alaikum. Narisome Injili ya Insa Kristi yangihwa na Markusa. Insa ana yezi ya undzia madjini. Baanda ya vale, Insa na maswihaba yahe wawaswili nyambo ya lidzia la madji, harimwa libavu la Magerasi. Insa ashuka yahe djahazini vale, vumdjilia mutru akana djini la peu, alawa mahaburini. Mutru uwo akoyenshi mahaburini. Amwesa kavwaka ata mutru akoshindra umfunga tsena, ata ha silisili. Mara nyengi akofungwa yimindru ha mauzi ya shuma. Amwesa akotratriwa na silisili, badi akorumbua silisili, na ukutrua mauzi ya shuma yale. Tsena kavwaka ata mutru akana zinguvu za umzia. Ha daima akoka mahaburini na mlimani mauku na mitsana, ha ulatsa keme na udzikatrakatra ha mawe. Umuona yahe Insa rangu mbali, areme mbio, aja amwendrelea mindru tsini. Amwesa ashelemedza ha dji lendza nguvu: Usunitsaha na trini, Insa, Mwana wa Mungu Monyewe Uju Rahana Uju? Nilaviye na Mungu amba kutsoniteza. Mana Insa akamwambia: Wawe djini la peu, mulawiye mutru uwo. Basi, vale Insa amudzisa: Dzina laho mbani? Ule amudjibu: Dzina langu Malijio, mana ra wengi. Tsena amumia ha kusudi asuindziye madjini yale tsi ju vale. Shilimani hule vuka bangwe bole la mavuruku lakorundria. Sa ile madjini ya peu yale yamumia Insa: Rivelehe harimwa mavuruku yale riyangiliye. Ayakubalia. Basi, madjini ya peu yale yalawia mutru ule, yaangilia mavuruku yale. Bangwe lile lireme mbio ushuka shilima ju vale, lipuliha moni na lidzia la madji, lino ata liangamia, na yao yaka indadi ya 2000. Watru wakorundrisa mavuruku yale watrala, watrangaza habari ile rangu mudjini ata liju. Basi, watru wakwendra waone trongo zahidjiri. Wamudjilia Insa, waono mutru ule akana mazetwani mengi amba aketsi, apindri, tsena akana ankili zahe. Basi, watru wale waremwa na faza. Wao waona zile zavira, wawajudza trongo zahidjiria ule akana ya mazetwani na yahusu mavuruku yale. Basi, wandrisa umia Insa alawa harimwa bavu lawo lile. Vale kamwe akopashia lidjahazi, ule akana ya mazetwani amia amudunge. Na Insa kamukubalia, badi amwambia: Endra dzaho ha udjama waho, wawatoleye hadisa pia izo Mola ahufanyia, na inamna ahushukidzia urehema. Basi, andre dzahe, andrisa ujudza harimwa umukabala wa Dekapoli pia izo Insa amufanyiha. Ata watru pia wakoshanga. Marahaba watukufu.